Bapak ini juga yang terjadi kemarin, Kita bantu logistik ini, tahap pertama ini. Kita penting kasihan masyarakat. Itu dia aku berdiri apa Wah, jagung kita. Yang pertama, kita prihatin terhadap kejadian ini. Kemudian yang kedua, prioritas itu sangat utama pada saat ini menyelamatkan warga. Nah, alhamdulillah pada ini warga masyarakat mungkin gere ara. Kemudian yang kedua, idata Bapak artinya enti masyarakat ni si umahe mayo wih, orose merenem, ke panik, gere ke. Enti mulo kite rasan, kite pe mayo wih ku wan umah terus macik wan atente, gere ke. Jadi ini si perlu idata, insya Allah iyo kami urum Pak Ketua ni, kami turun ku ini. Ke ini pe kite tangani. Karena menangani ini pe juga, karena alatte, Pak, teba i Belang Delem, Celala, teba i hana ni, i Ratawali, teba i Belang Mancung. Jadi ke perlu kite tarik ke ari-ari, jadi ke butuh waktu ya, gere ke. Jadi nume gere peduli ke kami, cepat kami lakukan. Jadi ini, Pak, alhamdulillah, wargante gere ara musibah. Ulah legeling ni, kejadian mane jam 4 uren. Jam 5 luar biasa uren. Renye kami berjelen, kena uren-uren oleh ibu-ibu, kekanak menyino ku wih kul ni. Kena ku, enti ku pinggir, enti ku pinggir. Ya, ya. Muloi ari Suka Damai sampe ku Lelumu ni, enti ku pinggir, enti ku pinggir, inget. Sampe ku pesan ku ine, mamak-mamak inget, anak jege, anak jege. Ya, ya. Kena kekanak ni gere betihe marae. Ya. Kemudian renye ku magrib. Mari magrib, nge kena ku, enti ne nome, enti mis tu nome. Tolong hati-hati. Nah, tolong hati-hati. Ara meterne pora uren. Meh ari magrib ku jam 1, luer biasa uren. A wih, wih mulo, atang gere ara ilen. Sekiter jam 11 ku 12, atang muloi temul atang. Atang muloi temul atang ku setengah satu. Jadi ini kami perjalanan, termasuk aku, musangka renye ku mesegit ho, kuuweten mikrofon, kuhimbau, enti mis nome, enti mis nome, wih kul, wih kul, hati-hati. Barang kedang rasi perlu suret menyuret, oya pedeh selamatan urum tubuh diri. Oya nge kuumuman, Pak, itu kewajib ni kami, muloi ari reje, aparat kampung ni, bewene kami nge mewakil. Dan kami sara gegep pe gere ara munome. Kebur ku paluh, kebur ku paluh, kuneng warga, kuneng warga. Ara si mongot. Ara si sebagian pensan. Kejadian kelamne, Pak. Ini mati lampu, Pak, ya? Mati lampu. Mati lampu. Oya pe mujelobok. Tangkuh rarae ijo ari wan wih a. Kedang sawah anu ku PLN, hetep osop ni. I osop ni, oya lagu si nge mate kami bewene Lelumu ni, Pak. Ino hana mi liweten. Nge lagu dem si kecepen. Ralan beta pe gere pas ne. Ijin ni Tuhen kedang sehat si PLN, pruk milang mien, alhamdulillah. Oya si nguk nemen anak ke si nome gendong ke sana. Tanya kelam kejadian. Kena kuunger ku Pak Gecik. I anu renye kena ku, i HP renye ku Pak Mukim, Pak Camat. Iya. Ku Bapak gere berani kami, oya Pak Camat mi kase ataupun ku bapak-bapak ni. Alhamdulillah Bapak nge sawah ini. Inilah kejadian. Pak Mukim ni bel tu. Ku so, Pak, gere kami betih ilen. Sobohne kami tir rum reje ni. Nume sombong ini maksud kami, empus ni masyarakat ni ara, ke sebab gere ilen terdata. Si pas kami datai, ari ini ku paluh ni. Karena kami pe si anu masih menandu ini kadang pake alat. Insya Allah, ini pe sebagian kami nguk, kase kami suluhi uyet ku bur ha. Hanya anute ke pada jauh, urenni ke gere kite prediksi nguk. Kurasa mesjid a ditosen kase tenda, mungkin Pak Danramil ni ara tenda oya. Selo kase masyarakat panik si geniring ni, ku one renye. Alhamdulillah. Paling-paling lapang masjid mana? Istirahat ada Bapak. Lapang mesjid tu ara atas mulo. Kami nge terang selapis kekire ni kami, kena nge kami engon normal ulu ni kami Bapak si musawah ni. Jadi yang pertama, Pak, ini kita harus ucapkan alhamdulillah juga karena kita tidak ada korban. Ya. Itu pertama. Ke harta benda ni ke kase kite perah, gere ke, si penting nyawante. Dan yang kedua ini proses pembelajaran bagi kite, sehingga kite juga harus waspada. Karena prediksi cuaca ni kite ke gere kite betih ni dengan perubahan-perubahan iklim dunia ini. Karena juga gere i sien pelin kejadian, Pak, lo Senen a mi mulai aku buetku ini beta i Bintang, Kala Bintang, Linung Bulen, kemudian juga mane kami urum Pak Ketua ni, selangkan mane munjule bantuan juga kami ku Pantan Nangka, ku Isak, ume nge lagu lut, Pak, atang wan ume gere terbetihen. Apalagi program ni TNI, kedaulatan pangan ni, gere ke. Oya pe nge meh merenem. Ara beberapa titik jembatan ni, totor pe si gere nguk lalui. Jadi alhamdulillah, oya pe selapis tengah bebuet-bebuet ni. Artinya kemudian serlo ni ne ini. Nah, mane juga Ratawali gere nguk kite lalui. Meh ku Belang Mancung juga terus gere lepas kite lalui Kala Ketol ho, gere ke. Oya pe nge kite tetahi. Jadi serlo ni ini, mungkin Tuhen pe nosah ku kami ni selaku pemerintah, anggota dewan, Pak, dan TNI Polri ni mungkin bertahap nosahe. Nge selese surnya ini, mari ini kase tetah i sien, ini we kase ya. Nah, gere ke, gere berdedi ni, Bintang, Isak, Belang Mancung, Ratawali. Ini serlo ni Pegasing. Berawang Baru. Berawang Baru. Oya pe sempat pe mane mujule oros kami. Karena logistiknya kite siapkan. Karena tiga empat. Kene pake ni jangan lagu mas. Apa ni? Ini sudah tanggung. Jadi kalau baru masuk ini kompetisi tanah tertimbun. Kenapa itu berlalu itu? Dalam keadaan ini, ini ibu-ibu sementara mungkin kita minah. Terus, anu, kita, ini. Itu ya. Nanti orang kayak ngono-ngono ya. Beningan sih. Alah. Terus buka pintu, aku sih cepetan, Pak, mau munggah. Terus turun nih, ayo, nih. Jadi, anak-anak tuh, Bi. Iya. Dosa, ini anak-anak. Bukan ini. Sapaten di ini, gere ke. Sapaten di mulo, minah ari ini mulo. Kase nge Bapak anu, bos, bos, ini. Anu tuh, ini gitu. Wah, coba ini sebentar, Wak. Enti panik mulo, iyo, enti panik mulo pemikiran. Musibah ni gehe ribut, perginya seperti semut, terus lo kok jadi tulaken orang, ketulah hari-hari, wih.